Nv̀mchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà tálv́m dvzaqshàí wa nø rìngìé. Gvray kaq kv́m vsvng rì svng nø døngman lòng gø a ngí zìe. Shvlē wa dang nònggùn zí mvyǿ íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 15 tut 6ciq shvgùn bv̀n yú, 32 tut 1ciq kèní 2ciq, 103 tut 17ciq, Esaya 45 tut 8ciq, 24ciq, 46 tut 13ciq, Esaya 60 tiq tut 10 ciq vdòng taq ø shø̀ nò we mvshǿl rì kèní nònggùn lú shvlv́m weí, kagvp angli bàn taq Gvrayí døngman vsvng wa nø dvdut yà ngà we vsvng rì nø Abraham tiq pè í yà ngì. Àng nø Gvrayí gò nø kà tá yà ngì. Gvrayí shø̀ nò kà svng kv́m nø vtōshì we tiq pè íe. Wervtnø Abraham wa nø Yehowa kaq kv́m bǿì nø àng kv́mnøt lòng rvtnø àng svng nø Gvrayí døngman we dvdut yà ngà. Nv̀mlat nø Mesopotamia mong Ur mvrìng taq vl dvgvp Abraham wa nø tø̄shì yà ngì. Iwe nv̀mlat nv̀mpv́ng 17 tut 5ciq taq Gvrayí shø̀ nò we nø akvt kèní kukaq nà bø̀ng nø Abraham wa nø tǿlv́m mø̀í, Abraham wa nø mv̀ng tǿlv́m íe. Gvrayí rá àng svng zv̀n dvtut shø̀ nò we nø ngàí nà kaq vsvng mvmé dvcì angkup angkàng í dvzv́rlv́m íe. Ngàí nà svng angcǿ angcè gvzà vshit dvzv́r nø nà taqkèní vsvng mvme dvcì vzìng vshitlv́m íe. Koqkv́mrì gø nà taqkèní bung dvzv́rlv́m íe wa nø shø̀n yà ngà. Yadø Abraham kaq svng bø̀ng gø lí ngò nø Abraham wa tǿ bǿà. Mèpvng nø Abraham yapè nø Gvrayò rø̀mnvng gvbà í nø døngman we vsvng Gvray mv́rdv̀ng bǿn dvzá rò nø Gvray kà tā rvt í yà ngì. Àng nøt dø cà nò rvt Yehowa Gvray jejú shvmánkà dv̀nzø̀ng nø lún yà ngà. Dènila cúnshàì we Kristu rvcv́ng cèrì kà shvngø̀mré taq a lì we vsvng ínìgø nøngmaq chutchv́ng kàngpè Yesu Kristuò mòngkà svng táì nø ká mì cà nì kvt nø àng vdòng taq døngman vsvng dvdut lún nø dvciq lvpat gø̀nshaq gø lúnlv́m dv́nkà èzí bǿshà we íe. Abraham yapè dø kà tá vsvng cv̀n we vsvng wáshàì kvt nø døngman vsvng wáshì lú nìe. Yalòng nø Gvrayí kv́m vsvng tiq gǿ kaq vkoq vkáng zi we íe. Àng kaq vtō nø kv́m vsvng kà tā vsvng kaq nø Mati 6 tut 33ciq taq shø̀ nò dø rvgaq tvmø gø zv̀n dvtut muqlàng taqlaq mø gø shøtshú lún lú ngìe. Wae, nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ Abraham kà tá yà ngì dø kv́m nøt vl yà ngì dø Gvray kà svng màløn dø cv̀n yà ngì dø tiqdvchá cv́n dvzaqshìlv́m dawun døngjá vpaq nìe. Vrá, Yuda dvcìò koqkv́m pè í yà ngì we Dawi gø Gvray mv́rdv̀ngø gvzà rvnaq we mvrà wà yà ngà vléshì we vl yà ngì. Inìgø Yehowa Gvray mv́rdv̀ngø vchángshì nø vjú røtshì we bv̀nlì wàò yv́ng kèní nøt língshì yv́ng kèní mvrà vroqshì we bv̀nlì nvng nøt língshì bǿì kvt àng mvrà kaq Yehowa Gvrayí guràò mvrà chutnā yà ngà dø. Dèní nøngmaq gø vdè mvrà nø kàngpè Yesu mv́rdv̀ngø vchángshàì kvt nø dvbù we wa mvtaq døngman vsvng dvdut lún we íe. Shvtà zàì wa 32 tut 1 ciq kèní 10 ciq vdóng taq rø lúnshìe. Vrá nøngmaq cv̄nshìlv́m, télv́m, tálv́m mòngkà nø Yehowa Gvrayí kà dvtutshú Esaya kaq shǿn dvzv́r yà ngà we nø, Esaya 45 tut 8 ciq 24 ciq taq, Gvray nø pv́nmv́n dvmø̀ í dø tiqdvchá ngà mvdv̀m shènvng dvgá Gvray màvl wa nø shálv́m dvpvt gá lòng v́l dvzv́rò nø døng lòng mv́nò pè shølshú v́l lúnshìlv́m gø dvshà mvhøtlv́m gø dvbù ngò pè yarì shvngbe wv̀ngò pè nø Yehowa ngà ni ǿngàe wae. Vrá muqlàng ram kèní shø zaqpa dø vháng ram muqlàng rìé, døngman lòng nàtoq daqò. Rvmøt rìí gø døngman lòng laqshòr daqò. Rvgaq áshì nø chutchv́ng we ang dvyø̀ laq shvyó lú ngò wae. Døngman lòng gø tiqdø laq yò long, yalòng svng nø Yehowa ngàí ni pv́n bǿngà wa nø shø̀nòe. Esaya 45 tut 24 ciq taq gø ngà dang svng tvnuò nø angmaq nø døngman lòng nvng jórnònggùn nø Yehowa vdòng taq wà v̄le wa longe wae. Ang svng shvngōshì nø dvrøqrì shvngbe nø ang yv́ng svng dira nø shvraqchaq we vhǿm lú ngòe wae. Vrá Gvray døngman kà svng mvtā mvkv́mrì svng angí shø̀nò we v̄le. Esaya 46 tut 8 ciq po nàtùnøng rìé. Yakà namaq nøt taq èrí daqnøng, mèsøngshìnøng, vzv̀ng vle yà ngì rì, carvmàng vhøm yà ngì rì svng dèdv̀mnøng. Pàwá wani Gvray nø ngà ni ǿngàe. Ngà mvngà kèní dvgá Gvray màvl. Tìci lv̀ngdø̀m taq bø̀nlv́m dv́nshì rì svng nv̀mlat nv̀mpv́ng kèní dvta nò nø shini mvtuq rarì dang darì dvgvp kèní ni dvshvngò pè nø ngà ǿngàe. Ngà gvcvt nø ngv̀ng døng long íe, ngà wa mvyǿng lòng rì í dv́ngte shvngbe gø ngàí ni wàlv́m íe wv̀nge wa nø Yehowa shø̀n yà ngì. Esaya 46 tut 12 13 mvng jíjí sórí shèngarshìnøng nø døngman lòng taqkèní vrúm nàcārnøng rìé, ngà kà svng ètánøng. Ngà døngman lòng nø vrúm màcār dø tvp yv́ng ngàí lv́ngvtna ngàí gø̀nshaq shvlutnalv́m lòng gø ngàí màdvtø̀mlv́m íe. Gø̀nshaq shvlutnalv́m lòng gø ngàí Ziun svng zǿngò nø ngà pòngbàng shór lòng gø Israel cèrì svng zílv́m íe wa yà ngì. Yalòng nø Yehowa Gvray nø døngman pè í nø døngman lòng zíshú pè ngàe wa kà íe. Gvrayí døngman lòng svng dvta nò we íe. Noqngø̀mlv́m tvrà gø Gvray ang tiq gǿ wa íe. Mvdøngman we cáng pvlàcèrì kèní èrv́lshì ránøng nø døngman tvrà svng vdì ránøng wa nø go we mvrin we kà íe. Wervt dèni nøngmaq gǿ vrv̀m nø kangpe angò døngman lòng nø kapà íe wa lòng kaq svng Gvray mòngkà kèní cv̄nshì nø cv̀nlv́m íe. Yayv́ng na ròe Gvray mòngkà namaq mvdv̀m laq tuq daq.